ཨ་ཙི་དེ། སྒོར་མོ་ང་སྤྲད་ཨ། སྒོར་མོ་ཁྱོད་སྤྲད་ཟིན་མ་རེད་དོ། ཨ་དེ་ད་ལ་སྒོར་མོ་ཁྱོད་སྤྲད་ཚར་ད་ལ་དེ་ལྷག་ཡོད་མ་ལེ། སྒོར་མོ་ང་ཟིན་མ་ལྷག་ཡོད་མ་ལེ། སྒོར་མོ་ང་ཅི་དོ་ལྷོ་ལ་དར་པི་ཅང་གི། ཁུ་ལེ། ཨ་ཟི་སྒོར་མོ་12་ཕར་སྤྲད་ཟིན་ལེ། ད་སྒོར་མོ་ཐང་གི་དོ། ད་ཀར་ལ་པ་མི་ཁུ་འཐེན་དོ། གཅིག་གཉིས། གསུམ། བཞི། ཨོ་ཡང་ཐོག་སྒོར་མོ་2་ཁུ་དེ་ད་ཏག་ཏག་རེད་དེ། ཡང་ཐོག་གཉིས། ཡང་ཐོག་གཉིས་རེད་དེ། ད་ཚུགས་ཁུ། ཨ་ལ། ད་རེད་དེ། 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 ཁ་བྲལ་གི་ལ་མི་རེད། ད་རེས་ཤོག་གུ་སོང་ནི་ག་ལེ་ཡོང་ཤ་ཅ་ཁ་ཉོ་རྒྱུ་བཟོ། སོང་། ཅ་ཁ་ག་ལེ་ཡོང་ཤ་ཉོ་ཡིན་འགྲོ། ཆོག་ཆོག་ལ་ཆོག་ད་ཆོག་ཆོག་ཨ་ཙི་སྒོར་མོ་2་ད་ཡོང་ནི་གི་ང་འགོ་ཁ་ཏེ་སྒོར་མོ་2་རྫོ་ཨ་ལེ་ཡ་ལྷ་རོ་ཨ་ལེ་ར་ལོ། ཤོག་ཤོག་ཤོག་ད་དེ་རོ་མིང་ངས་ཁ་རུ་ཁ་མཚར་ཟེར་ལེ། ཁ་མཚར་ཟེར་ལེ། དེ་ནས་ཡིན་གི་མི་ཁ་རུ་དེ་ས་ད་རེ་ཕ་འདྲ་ས་དེ་འགོ་ཁ་ག་ལ་ད་མ་དེ་རོ་ད་རེ་ངོ་མ་ཅན་དེ་ཆོ། ད་འགོ་ཁ་ག་མ་དེ་རོ་ད་རེ་ཁ་ན་ཡ་དེ་བོ། ད་པོ་དེ་ད་ཁ་དུ་ད་ཆེ། ཨ་རི་འགོ་ཁ་ཤ་མ་དེ་རེད་ཚེ་འདི་ཆེ་དེ་ད་ངལ། ཨ་ཡེ་ནི་མ་རེད་ད་རེད། ད་རེད་འགོ་ཁ་ཤ་ད་རེད་ད་ང་ཅི་ལ་མི་ལ་དྲང་མོ་བྱུང་ད། ད་རེད་འགོ་བརྒྱ་ཆ་བརྒྱ་ཁ་ཤ་དེ་ད་རེད་ད་ན། འདི་རེད་ཅི་ཉི་ཁ་འགོ་ཁ་རེད་ཁ་ད་རེད། དེ་ཡང་བ་ཚ་དུ་མ་བ་ཚ་ཉི་ན་ཁ་དེ། གོང་ལྷ་བྱ་ཁོ་མི་ཡིན། གོང་ལྷ་བྱ་ཕ་གི་དེ་ལ་ད་ཕ་གི་མ་དེ་རོ་ད་རེ། གོང་ལྷ་བྱ་ཚ་དེ་ངས་ཤི་ཡ་ལ་མ་དེ་ཀ་བི་མེ་ཨེ་ནི་མ་རོ་ཀ་བི་ནི་མ་རོ། ད་དེ་རྒྱ་རྒན་ད་ཚ་དེ་ཁོ་ན་རེད། ང་ཅི་ད་ནི་ཨེ་ན་རྒྱ་རྒན་དེ་ཚ་ན་ཆ་དེ་རྒྱ་རྒན་དེ་ཚ་ཆ་དེ། ནི་མ་རེད་ད་ན་རེད་ད་ན། ཀ་བི་རེད་ད་ན། ད་དེ་རྒྱ་དེ་ངས་རྒྱ་སྐད་རྒྱ་ཆེ་ཡ་ཚོན་ཟེར་ས་དེ་ཡ་ཏག་ཡོད་ན་ཤ་དེ། ཁོ་ཡ་ན་ར་ན་དེ་ད་ན་དེ་ད་ཁོ་རེད། ད་དེ་ཀ་པི་ཨི་རི་ཡ་ཚང་གི་ཀ་པི་ནི་མ་ད་རེད། ད་ཨི་རི་ཡ་དོ་ཡིན་དེ་ཉོ་ཡ་མ་རོ་ཉོ་མགོ་ན་ཤ་དེ་ང་། ཁོ་མ་གི་ཉི་མ་ནི་དུ་ཀ་རྣམ་པ་ཚང་མ་ཉི་མ་ནི་དུ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་ཉི་མ་ནེ་རུ་ཅ་སྒོ་རྒྱག་ལེ་རེད། ཕ་ཁ་དེ་སྒོ་རྒྱག་ལེ་རེད། ཚང་མ་ར་ཕ་རེ་རྒྱ་རུ་ཅ་མ་གི། ནི་འདི་ཀ་ད་དེ་ཤི་ན་ང་དེ་བ་ཅེ་རུ་ཅ་ལེ་མ་ར་ང་ཡ་ཚོ་སྒོ་ཅུ་ཅུ་གི་དེ་ནི་སྒོ་ཁོང་ལ་སྐྲག་མི་འདུག་སྒོ་ཅུ་ཅུ་ཤ་ཅ་མ་ཚ་རྫོ་རུ་མི་བྱ་དེ། ཀ་མོ་ཁ་ཅིག་བྱས་དེ། ཨེ་ནི་མ་རོ་ཀ་པེ་ན་རེ་དེ་རྒྱ་ཚ་མ་ཚ་ཐ་ན་རེ། ཨ་ཐ་རེ་རེ་རེ། ད་ཁྱོད་རུ་ངས་ཁྱེད་ཅི་ཟེར། ད་ཁྱེད་ཅ་ཁ་ཉོ་དགོས་ཅི་ར་ཅི་ཡོད། ད་ཡོད་ན་ཁྱེད་ཕར་བོད་འགྲོ་རོགས་གྱིས། ད་འཇོ་ལ་ལ་བོད་འགྲོ་རོགས། སེང་གི་ཐང་ཆེ་གི་ཉི་མ་རྒྱ་སེ་མེ་ཏོག་སྐུ་ད་ལ་ང་ཚ་ཧྲོ་པོ་རྣམ་པ། ད་ཕི་འཇོ་ལ་ལ་དེ་ང་ཤེས་ཕི་ངོ་ཤོ་ཕི་འཇོ་ལ་ལ་ཕར་བོད་སོང་། སེང་གི་ཐང་ཆེ་གི་རྒྱ་སེ་མེ་ཏོག་སྐུ་ད་ཤེམ་རྣམ་པ་ད། ཨ་མ། ང་གི་ཁྱེད་ལ་ཉོ་དགོས་རྒྱུ་ན་ནི་ཕི་ཕ་ཅ་དང་ལ་སྐད་འཕྲིན་དེ་ར་ཉི་གཅིག་ཕར་གཅིག་སྐད་འཕྲིན་འབྲེལ་བ་བཟོ་བ་དེ་ལ་སྒོར་མོ་1000་ཁུར་བ་དེ་གཞན་གྱིས་སྒོར་མོ་1000་ཁུར་ཚུར། དེ་ལ་ཉོ་དགོས་ན་ཉོས་དེ་གཅིག་ཕ་ཅ་ད་ལ་གོང་རིང་ན་བེ་ཅི་གི་དེ་ལ་དེ་ནོ་ཕི། མ་གོ་མ་གོ་མ་གོ། ད་ཚི་ནི་ཚོན་དེ་ར་ཏི་ན་ཚོན་ཏི་ན་ཚི་ཏི་ལ་ཁ་དེ་ག་ད་ང་ར་གོ་ཉི་ད་ལ་ད་ར་ང་བ་ཚི་ལེ་ཡ་དེ། གོང་ལྷ་གི་ན་བེ་ལ་སྤྲད་དགོས་ལ་རེད། ད་ན་གི་གོང་ལྷ་ཕི་ཁྱོད་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་གི་རེད་གོ། ཅི་ད་དེ་ནས་ཡ་ཞི་འདྲེན་ལྷག་འདྲ་དུ་མི་ས་གི་ཅི་ཡ་ཧྲོ་འདྲ་འདྲ་མི་འདྲ་ཅི་ད་ཉོ་དགོས་ན་དེ་ནོ་ཕི་ཉོས། ད་ཕུ་དུ་རུ་སྡོད་དུ་སོང་ཉི་ངས་ཁྱེད་ཡིན་ཅི་མ་ཉི་ཆད་པ་ལེ་ཁྱོད་དེ་ཡ་ངོ་ལ་ཟེ་མེད། དངོས་པོ་ཁྱོད་ད་མ་ཚ་ཡ་ཕ་ཡུལ་འགྲོ་དང་དངོས་གནས་མྱི་ཡ་ང་གི་རྩིས་འཕྲོད་ས་མང་། ད་ཁྱེད་ཚོ་གི་ཕ་ཡུལ་མྱི་ཡ་མྱི་རྩིས་འཕྲོད་ས་མང་། དངོས་པོ་རྩིས་འཕྲོད་ས་མང་བོ་ཁྱོད་འགྲོ་ས་མང་། ད་ཨ་རི་ཁྱེད་རྣམ་པ། ཡ། ཨ་དེ་ཅི་སེང་གི་ཐང་ཆད་ཡིན། ངས་སྒོར་མོ་1000་ཁོ་ཕ་དེ་དབུས་ཤི་ས་ཅིག་ནང་ཐད་ཀ་ཕར་སྐད་དེ་འོང་དེ། སྡེ་བ་གཞན་གྱིས་སྒོར་མོ་1000་ཕྱིར་ལོག་སྤྲད། ཁུར་དེ་ཉོ་དགོས་ན་སོང་དེ་ཉོ་རྒྱུ་ལུགས་བཟོ། ཟ་མ་ཤི་ཟ་ཡི་འགྲོ་ན་དེ་བཟོ་རྒྱུ་བཟོ། ད་ལྟའི་ཕི་ཅི་གི་སེང་གི་ཐང་རྒྱ་སེ་མེ་ཏོག་ཁུ་ད་ཤེས་མ། མི་དགོས། མི་དགོས་མི་དགོས། གོང་ལྷ་སྤྲད་ངས་སྤྲད་ལེ་མིན། ཁྱོད་རུ་ཅི་བྱས་ན་ཁྱོད་རུ་ཁྱོད་མུ་རུང་རེད་ལེ་རེད། དགོས་རྒྱུ་ནི་ཏག་ཏག་རེད། ཏག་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 རེད། ལྷ་རེད་ཏག་ཏག་གོང་ལྷ་ང་སྒོར་མོ་1000་མི་དགོས། རྒྱ་ནི་སློབ་དཔོན་ཤུགས་ཀྱིས་བཙལ། སློབ་དཔོན་ཤུགས་ཀྱིས་ བཙལ། ང་དཔལ་འབྱོར་འགྲོ་སོང་གཏོང་དགོས་ན་ཅི་ཁྲེལ་མི་ཤེས་འདུག་ཁྱོད་ངོ་མ་ཅི་ཁྱོད་འདི་འདྲ་ཞིག་དང་ང་ཁམ་ངོ་མ་ཅི་འདི་མ་ད་ཁ་བོ་ལོག་མ་ད་ཅིག་མི་ཚོད་འདུག་ད་ཉི་པོ་ཁྱོད་ད། ཨ་ཁུ་རེད། ད་དེ་ནང་རེ་ཁྱེད་དེ་གོང་ལྷ་བྱ་མ་ཕབ་མ་མི་ནོ། གོང་ལྷ་བྱ་མ་མི་ནོ། ད་རང་རང་ངས་ཚོ་ནི་རེ་ཁ་རང་འདི་མེ་ཏོག་འདི་བཙོང་རྒྱུ་དེ་ནི་ཅི་ཐོན། ངས་ཁྱོད་མེ་ཏོག་ཡག་མོ་ཅིག་ཉོ་བྱེད་ཡིན་གི། ད་ཅི་ང་ཅི་ཚོ་ནི་ཁྲམ་ཅི་ལས་ལ་ཅི་བྱས་ལས་ལ་མི་རེད། དེ་ན་ཕོ་ཕོ་ཤ་ཤེས་མ་ཤ་གོ། ངས་ཁྱོད་མེ་ཏོག་ཅིག་ཐོན་མི་བྱ་ཨེ་རེད། ང་མ་ཤ་གོ་ནི་ཨེ་རེད། ཡ་མེ་ཏོག་ཤ་འདི་ནི་ནོ་ཁོ་རེད། ཨེ་དེ་ཉོ་ས་ཆོ་ཁུ་ནོ། ཨེ་འདི་ཏི་གི་ལེ་ཁོ་རེད། ཨེ་དེ་མེ་ཏོག་འདི་ཁྱོད་ཉོ་ས་ཁུ་ན། དེ་སྡེ་བ་གི་ལམ་ཁ་ལ་གོ་གོ་ཟིག་གི་གད་སྙིགས་རེ་ཁུངས་ཤིང་། གད་སྙིགས་མ་རེད། ཁོ་རེ་སྡེ་བ་སོང་རྒྱུ་རེད་ཨ་ན། ཁང་ཆེན་པོ་རེད་ཨ་ན། ཆུ་ཁ་རུ་འཛིན་ཁྱེད་ད་ལེ་འདྲེ། ཡ་གད་སྙིགས་ཡུག་གི་ཅི་རེད་ཨ་ན། ཀ་ཀོ་ཡ་ནི་ནང་མེ་ཏོག་ཡ་མེ་ཏོག་འདི་གད་སྙིགས་ཡུག་གི། དེ་འདྲ་རྒྱ་ནི་རྒྱ་མ་ནང་ཡིན་རེད་བཤད་དེ་དེ་ར་ནང་ཡོང་གི་ཀ་ཀོ་འདྲ་བཤད་བ་དྲི་མ་འདྲ་ནང་མེ་ཏོག་གད་སྙིགས་ཁྱུང་། གད་སྙིགས་འདི་ནི་ཅི་ན་མ་ཤེས་དུ་ཆུ། ཕི་དེ་དགའ་དེ་འདི་དགའ་འདི་ཡག་དང་མེ་ཏོག་ཚེ་ཉིན་ན་ཉོ་ས་དེ་ན་ཉོ་ས་རེད་ཨ་ན། འདི་བཙོང་ས། ཚེ་ཉིན་དེ་ཉོ་ཆོག་ལེ་རེད། ཉོ་དེ་རེད་གི་ལེ། ཏི་ཏི། ཚེ་ཉིན་མེ་ཏོག་བུ་དེ་ཉོ་ས་ན་ར་ན་རི་ཚུན་ཆུ་དེ་ནི་ཅི་ཟ་པ་ན་ཉོ་ཁ་ཆོ་དེ་ངས་ཆོ་མེ་ཏོག་བུ་དེ་ཅིག་ཉོ་རོགས་བྱ། ཉོ་གི། ཝའི། ཀུ་མ་བཟོ་ཨར་ཀུ་བཟོ་ལ་སྡེ་པ་གི་ཅ་ཧ་ཀུ་ཤི་ལེ། འཇིབ་པི་ཅིག་ནི་ཀུ་མོ་ཀུ་ནི་ཀུ་ཅི་ཅི་རེད། རྒྱུ་ཆེན་པོ་རྣམ་པ་ཅན་མ་རེད། རྒྱ་ལྷ་མང་པོ་ཡིན་ན་ནི་ཀུ་ཤ་ཅི། 真的是，阿妈。 ཁོ་རེ། ཝའི། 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 ཨ་ཅན་དེ་མེ་ཏོག་འདི་ན་དེ་རེ་གི་ལ་ཡིན་ཅིག་ཉོ་གི་དུ་སོང་ནི་སྒོ་རྒྱག་ཐེངས་སུ། དེ་ཕི་ཁུ་ཕྱི་རྒྱུ་དེ་ཕི་ཁུ་མེད་སྡེ་པ་ལྟ་ཚུལ་ཡོང་མི་ཡོད་མ་རེད། 组织不好。 དེ་ཕ་ཡོད་རེད། ཁི་ལེ་མེད་ཡ་ན་མེ་ཏོག་ཡོད་ས་ན་ད་ང་བསྡད་ཡོད། ཕི་ཚོ་ཕྱི་རྒྱུ་དེ་ཕ་ཁུ་དབུ་དགོང་དེ་ཕ་ཤོག། དབུ་དགོང་དེ་ཕ་ཤོག་མེད་དུ་གི་ལྟ་ས་ཡོང་མི་ཡོད་མ་ཅི་སྡེ་པ་ཤོག་ཨོ། ཁོ་བོད་མི་རེད་དེ་ཁ་རུ། ཅི་ང་ཚོ་འདི་ང་ཅི་སྤྲང་ན་ཅི་ང་ཅི་ཞིག་རེད། འཇིག་རྒྱུ་ནི་རེད་གི་དུ་ཆུ་རིག་མགོ་ནི་གང་རེད། དེ་དེ་མ་རེད། ཁྱེད་ང་ཅི་ཞིག་རེད་པ་ཁྱེད་ང་ད་ལུ་ཕེ་ཤེ་རེད་ཝི་དི་ལ་ཝི་དི་ལུ་ཕེ་ཅན། ཨ་ཇོ། ད་ནི་ས་ཕ་ཚོད་ཁྱོད་དེ། ཨང་གོ་ར་ནི། ཏའོ་ན་ན་ཅི་ན་ཅི་ཉོ་གི་ས་ནི་ཤ་ཐང་ཁྲ་ཡོ། ཐ་མ་གི་ཉི་མ་ཅི་ནི་ཐ་མ་གི་ཉི་མ་ཅི་ནི་ཐ་མ་ཉི་མ་ནི། ཁོ་ཁོ་ས་ནི་ཤ་ཐང་ ཁྲ། ཡ་ལ་སི་ཧ་ལ་གོ། མ་རེད། ཚང་མ་གི་ཉི་མ་ཅིག་ཀ་ཀ་ཏོ་ཏོ་ད་ན་ཐ་ཏོ་ད་ར་ཀ། 点关注的有没有人？点关注的，点个关注一下啊。 ཚང་མ་ང་དོ་ཁུར་བྱས་ཡོད་ཚང་གི་རྒྱ་སེ་མེད་དོ་ཟི་ཀི་རུ་ཉེ་ཕ་ཚང་མ་ 关注。 ང་ཚང་མ་ཀོན་ཁོ་ར་རི་ཚི་ཀ་ན་ར་ན་ནི་ཚི་ཀ་ན་ར་ན་ད་རི་ན་ཤ་ཏི་ཀ་བི་ནི་མ་མི་ནི་མ་རོ་ལ་དོ་ད་རི་ཤ་ཏི་རོ། ཀོན་ཤེ་ཀ་ན་ཡོད་ཟེར་ན་ད་ན་ཏོ་ཇོ་ཡོད་དེ་ལ་ད་ན་ཕ་སོང་། ཙེ་རེ་ལྟ་ཅོ་ཅོ་ན་ཤ་འགྲོ་དེ་ཁོ་རེ་སྤུན་ཏི་རེ་རེ་ཙེ་རེ་ཙེ་ན་ཅི་ཡོང་གི། ད་དེ་ཕ་ཕ་ན་ཚེ་གི་འདི་ཡ་ཀ་བི་ར་ད་ར་ད་རེ་ན་ཤ་དེ་ག་ན། ཡིན་མ་རེད། ཡིན་མ་ཀ་བི་ར་ར་ཡིན་མ་རེད། ཨ་ད་ར་ཨ་འདི་ར། ཨ་ཤི་རི་དེ་མེ་ངན་ད་ང་ཚེ་སྤྲང་སློང་མོ་པ་ངོ་མ་ཡིན། སྤྲང་སློང་མོ་པ་ངོ་མ་ཡིན་ལ་ཡིན། ད་ང་སྤྲང་སློང་ཕོ་ཙམ་ན། སྤྲོ་ད་ལ་དེ་སྤྲ་རུ་མི་བྱ། ཚང་མ་རྒྱུ་རུ་མི་བྱ། དགོད་ཅི་ཅོ་གི་ཧ་ཅག་ཅི་ཅོ་གི་ང་ཅི་ཅོ་ཙང་། སྣེ་གཅིག་ཕན་ལ་མ་ར་ཆུ་རུ་ང་དེ་བཤད་དེ་གི་སྡུག་པ་ཙང་སྡུག་པ། ད་མགོ་ལ་དེ་ན་ཅི་བྱེད་ནོ་ཁོ། ཀོ་རེ། ད་དེ་ནི་དེ་སྐྱ་ག་ན་ཉོ་གི་ན་དེ་ནི་ཞིག་ངས་སྒོར་མོ་སྐུར་ཡོང་ཟེར། དེ་ནི་ད་ཕ་རྒྱུགས་སོང་ཟིན་ཡ་ཡ། སྐྱ་ག་ཉོ་འདི་དེ་སྒོར་མོ་སྐུར། ད་ངས་ཕ་ལ་ཚི་ལེ་ར་ལེ་དོ་ལེ་ལ་ད་ཁྱོད་ཚོ་ཁྱོད་ཅི་སྤྲོད་སྤྲོད་དེ་ལ། འོ་ཡ་འོ་ཡ། ཅི་ཁ། འོ་ཡ་འོ་ཡ། ད་ཕི་སུ་མེད་ཚེ་བོ་ལེ་ར་ཨ་ད་ཀ་ལ་དེ་མ་འདུག། ང་སྐྱ་ག་བཙོང་གི་དེ་འདྲ་ཀ་མོ་གྲོང་གི་ག། སྐྱ་ག་བཙོང་ཆོག་ཡ་ཅི། ཉི་མ་མང་པོ་ཅིག་རེད་ལ་ཚོང་ཟེར་ཉི་མ་དང་ཉི་མ་སྤྱི་བོ་བརྗེད་ཐུབ་མ་རེད་ཤེས་ན། ཨ་མ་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 ཨ་མ། ཀའོ་ན་ངི་པོ་ཀ་ཨ་ད། ཨ་མ། ཚད་པ་འདྲ་ཅིག་ག་རེ་རྒྱ་ཚོད་མོ་དེ་རེད་དེ་གདན་རིན་པོ་ཆེ་ཉིད་ཞིམ་རྣམ་པ། ཨ་ཡ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། 感谢。 ཁྱེད་ཚོ་ནང་ལ་ཅིག་གི་ནང་གི་འདི་ཚོ་ཁྱེད་ཚོ་ངས་ཚང་མ་ཕན་ཕ་ཐོག་ཚུར་ཐོག་ཅིག་གི་ངས་ཐབས་ཤེས་ཅིག་ཕར་ཤོད་དུས་ཨ། ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་སུ་ལ་སྙན་སྒྲོན་དགོས་ན། སུ་ལ་粉丝དགོས་ན་ཕི་ཅུ་སྐུར་ཨ། སུ་གི་ཕི་ཅུ་སྐུར་ན་དེར་དོ་ཁུར་བྱེད་དགོས་ཨ། མྱི་1500 མྱི་500 གི་དོ་ཁུར་བཟོ་རྒྱུ་རེད། ཕི་ཅུ་ཅིག་སྐུར་ན་100% མྱི་500 གི་དོ་ཁུར་བཟོ་རྒྱུ་རེད། ཚུར་མྱི་500 གི་དོ་ཁུར་བྱས་ན་ཕར་མྱི་500 གི་དོ་ཁུར་བྱས་ད་དེ་ནས་ཁྱོད། ད་ཕི་ཅུ་སྐུར་ཏེ་ཅིག་དེ་ནས་མང་པོ་སྐུར་ད་དེ་ཚང་མ་གི་དོ་ཁུར་བཟོ་ཨ། སུ་གི་ཕི་ཅུ་མང་པོ་སྐུར་ན་དེ་ལ་ཚང་མ་གི་དོ་ཁུར་བྱས་ད། ཚུར་དོ་ཁུར་བྱ་ཡོང་མཁན་མ་ལྟོས་ན་ཕ་དེར་དོ་ཁུར་བྱས་ཨ། ཞིམ་རྣམ་པ་ཕན་ཚུན་དོ་ཁུར་བཟོ་རོགས་བྱས་ཨ། ཕན་ཚུན་དོ་ཁུར་བྱས་ཨ། ད་100% གི་ནང་ནས་ཁྱོད་ཕི་ཅུ་100 200 ཞིག་སྐུར་ན་粉丝 400 500 100% འོང་སེམས་ཐག་ཡིན་ཨ། 100% ཡོང་ཨ། དེ་འདྲ་བྱེད་ཨ། འོ་ཡ། ཕར་དོ་ཁུར་བཟོ་ས་མྱི་ཟིན་ནི་བཟོ་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཉིས་ཚུར་དོ་ཁུར་བྱེད་ཨ། ཕར་དོ་ཁུར་བཟོས་པ་མྱི་བཟོ་ཚུར་གལ་ཏེ་དོ་ཁུར་བྱེད་མི་དགོས་ན་ཁྱོས་ཁོ་ལ་ཕར་དོ་ཁུར་བཟོ་མི་དགོས་ཨ། 互关བཟོ་མི་དགོས་ཨ། དེ་རོགས་བྱས་ན་ཕར་ཞིག་ཚུར་ཞིག་རེད། ཁ་ལག་པ་དྲན་བྱས་ན་ལག་པ་ཁ་དྲན་བྱས་ལོ་ར། འོ་དེ་འདྲ་བྱེད་ཨ། འོ་ན་ཕི་ཅུ་སུ་ཡིས་མང་པོ་སྐུར་ན་དེར་ཕ་དོ་ཁུར་བྱེད། ཕ་སུར་དོ་ཁུར་བྱེད་ན་ཚུར་དེ་གི་དོ་ཁུར་བྱེད་ཨ། གལ་ཏེ་ཁྱོས་ཕ་མྱི་ཅིག་ལ་དོ་ཁུར་བྱས་ཡོད་ཁོས་ཚུར་དོ་ཁུར་བྱས་མེད་ན་ཁོ་ལ་ཡང་ཕ་དོ་ཁུར་བཟོ་མི་དགོས་ཨ། དེ་ནི་རོགས་བྱས་ན་ཕར་ཞིག་ཚུར་ཞིག། ཁ་ལག་པ་དྲན་བྱས་ན་ལག་པ་ཁ་དྲན་བྱས་ཨ། ཁྱོད་མྱི་100 ལ་དེ་རིགས་ཕ་དོ་ཁུར་བྱེད་དགོས། ཁྱོད་མྱི་200 ཚུར་དོ་ཁུར་འོང་ཨ། 100% གི་ནང་ཡོང་ཨ། ཕི་ཅུ་སྐུར་ནང་གི་དེ་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཚུན་དོ་ཁུར་རེ་དེ་འདྲ་བྱེད་ཨ། ཞིམ་རྣམ་པ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 感谢大家，感谢感谢。 བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། བསམ་པའི་དོན་འགྲུབ། ཚང་མ་ཚེ་རིང་ལོ་བརྒྱ། 感谢啊。 བཀའ་དྲིན་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། འོ་ཡ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 你点点赞啊，点点赞，兄弟们，点点。 ཝའི། དོ་ཁུར་ཡོང་དང་འདུག་ཨ། ཁྱི་ཁྱི་ཁུ་དང་དེ་དོ་ཁུར་ཡོང་དང་འདུག་ཨ། ད་ཁྱི་ཁྱི་ནང་ན་ད་དེ་ལ་དགོན་ལ་བཞག། ད་ཕི་སུ་ང་སོང་ནོ་ང་ལས་ཀ་ཡོད་ངས་ཁྱོད་ཆད་པ་ལས་ཀྱི་ད། གོང་ལྷ་བྱ་ཆུང་བ་ཡ་ཁྱ་ཚི། གོང་ལྷ་བྱ་ཆུང་བ་ནི་ཐེངས་ཅིག་ད་མི་ཉལ་ད་ཡོད། མི་མོ་ཧྲི་མི་ཧྲི་གུ་ད་དེ་ནི་ཁོང་མི་མོ་རུ་ཁ་འུ་ལུ་ཐེན་ཆི་ཐེན། ད་ཀ་པེ་ནོ་རེད་ད་རེད། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། སྙིང་རྟགས་ཚོ་གཏོང་རོགས་གྱིས་ནི། ང་ཐད་གཏོང་སྒོ་འབྱེད་སོང་ན་ཨ་རོ། ད་ཐད་གཏོང་ཡུན་རིང་པོ་ཀྲོམ་བྱས་དགོས་ཟེར་རོ། གོང་ལྷ་བྱ་མི་ར་བསྡད་ནི་མེད། ཚང་མ་ལུག་ཕེ་ཅི་ཡ། ངས་ནི་མ་ཡོང་མི་འདུག་འབད་མི་འདུག་ཟེར་ན་ལ། ཡོ་གོ་ལེ་ཆོ་འཇོ་ཡུ་དུ་མ། ཡ་གོང་ལྷ་བྱ་ 你好 བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ད་ངི་མི། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཁྱེད་རང་ཅི་ཅི་འདྲ། ནང་ན་ན་ར་མ་ཡོད། ད་གཟོད་གཉིད་དུ་རེད། གོ་རེ། དེ་ནས་ པ་ཀེ་ཆ་ནི་ལོ་ཅི་ངོ་མ་མ་ཇེང་གི་ཏ་སི་ཏི་ཏོ་ཁི་བཟོ་མི་དགའ་ཁི་ཆུ་ཁ། ཨའི་ཆོག་གི་གྲོ་མ་ཡིན་འདྲ་བའི་ཆོ་ཁ་ང་ཆོག་གི་ཅི་འདྲ་ཞིག་དུས་ཐོག་བཟོ། གོང་ལྷ་བྱ། དེ་ནས་གོང་ལྷ་བྱ། གོང་ལྷ་བྱ་ཆུང་བ་ར་སྣང་དེ། གོང་ལྷ་བྱ་ཆུང་། དོ་ཁུར་བཟོ་མི་ཁུན་དུ་ཡིན། 你好。 ལོ་ཅེ་ཅན་པོ་སུ་ཀུ་ན་དེར་ཀ། འདྲ་དེ་འདི་ཨེ་འདྲ། གོང་ལྷ་བྱ་འདྲ། དེ་ནས་པ་ཇ་ཁོ་རེ་ན། ལུས་པོ་ཆེ་གོང་ལྷ་བྱ་འདྲ་དེ། ཁོ་རེ་གོང་ལྷ་བྱ། དེ་ནས། 老板你好 གོང་ལྷ་བྱ། ད་འགྲོ་ལེ་ཨ། ཆ་ད་ཏྲ། ཚེ་རེ་ཨ། ཨ་ཡ་ད་ཉི་ཁི་ད་ཤ་དང་ཕུ་ན་བསྡད་བསྡད་བསྡད་མི་ཆ་ར་ན། དེ་ནས་གླུ་ཡང་མ་མ་གྲ་སྒྲིག་བྱ་རྒྱག་དགོས་ཟེར་ན། འདྲ་མ་འདྲ་མ། ད་གང་ན་རེད་ད། ཨ་ན་རེད་ད་བ་ཚི་ག་ཚ་ཕུ་ན་རེད་ན། སྟག་ལོ་སྟག་ལོ། སྟག་ལོ་དེ་རྒྱ་སྐད་རྒྱག་ཤེས་ལེ་ཚི་པོ་མ་ཅི། ཁོ་རེ་རྩ་ཐི། བ་ཚི་ཁི་ཅི་ཐིའོ་ཀོང་ཤེས་ཁི་ཅི་ཐིའོ་འཇག་གོ། སྒོ་རྒྱག་གཅིག་བྱས་ཨ། སྒོ་རྒྱག་གཅིག་བྱས་ཨ། ཚི་ 关注 གྱིས་ཨ། 关注 གྱིས། མི་ཚང་མ་སྒོ་རྒྱག་དེ་རིང་ལ་མ་རེད། བཀྲ་ཤིས་ཕུན་ཚོགས་ལ་དོ་ཁུར་བྱེད་ཐུབ་ན་པ། ཏང་ཙུ་ཉོ་ཧ་ལེ་ཀྲུ་ཀྲུ་པ་ ཡིན་དེ་ནི་ 关注 གྱིས། དོ་ཁུར་གྱིས་ཡ། པ་ཨར་དེ་ནི་དོ་ཁུར་གྱིས་ཡ། གོང་ལྷ་བྱ་ག་བ་ཚེ་ན་ཡོད་ན་ད་ཅི་བྱ་ལིང་། འདི་ཉིན་ངའི་ངམ་པ་འདི་ད། ཁོ་རེ། ད་ལྟའི་ཨ་ལོང་། བཀྲ་ཤིས་ཕུན་ཚོགས་ཐོག་མར་དོ་ཁུར་གྱིས། ད་ལྟའི་མི་ག་ཉིན་ནོ་མི་འཕང་། ཕ་ལ་མ་ཡ་ཁུ་གུ་ང་རི་ཆུ་ནོ། ཀྲོང་ལོང་ཨ། ང་ཡ་ཆུ་ནོ་ཁུ་གུ་ང་ཆུ་ནོ་འབའ་ཁུ་གུ། ཆུ་ནོ་འབའ་ཁུ་གུ། ཨ་འདི་ང་ཆུ་ནོ་འབའ་ཁུ་གུ། ཁྱོད་འབའ་ཁུ་ས་འདྲ་ཚོད་ཡོད། ཁོ་ཚོ་དོ་ཁུར་གྱིས་ཨ། ཚང་མ་གིས་ 榜一 榜三 དེ་རིང་སི་སི་སི་རེ། འོ་ན་ངས་དེ་འདི་ཚོ་ཨ་ཉེ་འགྲོ་ནས་ཨ། འོ་འདི་གོང་ལྷ་བྱམས་པ་ཁུ་གུ། གོང་ལྷ་བྱམས་པ། ལོ་ཤ་ཅང་ཁེ་ད་ད་རེད། ངས་འདི་ཁྱོད་འབའ་ཁུ་ན་རེད། ཚང་མ་གིས་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ལ་དོ་ཁུར་གྱིས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཙོང་ནུ་ཉུ་ཧ་བཀའ་དྲིན་ ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་རྣམ་པ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་སྙིང་རྟགས་ཅིག་ཐོངས་རོགས་གྱིས་ནོ། 榜一 དེ་ནི་ 关注 གྱིས་དེ། 榜一 དེ་ནི་ 关注 གྱིས་དེ། གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་རྣམ་པ་ཁོ་ང་ལ་ཅི་ཨ་གྲོགས་མོ་རྒྱག་དེ་ནི་ 小心心 འདྲ་རྒྱོབ་དེ་མི་མང་པོ་ཨ། དེ་ཐད་ན་ནི་ 啤酒 རྒྱོབ་དེ་མི་འདི་ 关注 རྒྱོབ་ཨ། ཁ་དྲོ། 啤酒 གཅིག་རྒྱོབ་ན་གཅིག་ 关注 ཟེར་རོ། གཉིས་རྒྱོབ་ན་གཉིས་ 关注 ཟེར་རོ། ཁ་དྲོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཚང་མ་ཡོང་མ་གིས་དེ་ 关注 རྒྱོབ་རོགས་གྱིས་ཨ། འདི་བ་ཚེ་འདི་ཧུ་ལ་མ་ཆོ་ཁ་ནོ་བ་འབའ། པ་དེ་ཀི་ཙེ་མ་ 啤酒 ཀི་པ་དེ་ཀི་མ་ 啤酒 པ་ཀི་ནུ་གི་དེ་ཚང་མ་མི་སོ་ཧོ། ལ་ཅི་ཀི་ནུ་གི་དེ་ནུ་ཅི་རུ་དོ་ཁུར་དོ་ཁུར། 啤酒 པ་ཀི་ནུ་གི་དེ་ཐད་ཀར་ནང་དུ་མི་དོ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་བཀའ་དྲིན། དེ་ 心心 རྒྱག་དེ་མི་དང་ཚང་མ་དོ་ཁུར་གྱིས། དགོ་ཇོ་མི་དགོས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ་མ་ཡང་། ག་ག་ཐམས་ཅད་ང་གི་པ་པའི་ཐམས་ཅད་ང་རོགས་པ་བརྗོད་ཅིག་ང་མ། ད་དགོས་ཁ་ཆེ་ལེ་ཡི་ད་དགོས་ཁ་ཆེ་ལེ་ན་ཡོ་ཇུས་སོང་། ད་གོ་ག་ཚོད་ཅིག་འགྲོ་དེ་གོ་ཁོ་རང་ཆོས་ཅི་བྲིས་དེ་ང་ནི་ཚུ་ཁ་དྲོ་རུ་ཅི་ཅི། ད་དེ་གོ་བརྗོད་ཐལ་ལེ་དེ་ནང་ཉི་ཚ་ཉི་དེ་ཉིན་མོ་ཧོ་ད་ཕ་ཆ་ཉི་མ་ནོ་ནོ་ནོ་འགྲོ་འདུག་ཨ། མི་དགོས་གང་མི་དགོས་ཅི་ནོ། ཨ་བ་ཚེ་ཨ་ཡ་ཅང་གོ་དྲོ་ད་ནི་ཉོ་ཉང་ཕན་བྱ་དགོས་དེ་ཅི་བྱ་དགོས་ལོ། ཨ་ཡ་ཁུ་དུ་ཁུ་འགྲོ་གི་དེ་ལ་ནོ། ཚང་མ་ལ་ཅི་བརྗོད་ཐལ་ལ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། 欢迎 བཀྲ་ཤིས་ནོར་བུ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། ཚང་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཨ། ཡིན་འདི་ལ་ཅི་བརྗོད་མི་བརྗོད་ན་ངས་ལ་ཅི་བརྗོད་མི་འགྲོ་ན་ཅི་ར། རྒྱུ་ང་ཆེ་ཆེ་ད་ད་ལ་མ་ཉན་ནོ། གོ་རེ། ད་ཅི་བྱ་གི་ལ་དངུལ་སྤྲོད་ཁི་ཟེར་ནོ་ལེ་ལ་རོ། ད་ར་མུ་རུ་མུ་རེ་ཝིད་ཝིད། ཉི་མ་ལྷ་ས་ད་རེས་ང་གི་དེ་བ་ཇོ་ན་ཅི་མི་དགོས་ཟེར་གི། ཁོ་རེ་ན་འོ་ན་འོ་ལེ་ར་མ་འོ་ན་མ་འོ་ལེ་ར། བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ 关注 རྒྱོབ་དང་། གྲོགས་པོ་གྲོགས་མོ་རྣམ་པ་ཁྱེད་གཉིས་རྒྱོབ་དང་། 啤酒 རྒྱོབ་དང་། འགྲན་ཁོ་ནི་བཙལ་ཐུབ་ན་ངས་འགྲན་ཁོ་གི་ལ་ཡིན་ཡང་དེ་ཅི་བྲེལ་བ་བཟོ་ཅི་ཤེས་ཡང་ས་མང་གོ་ཐུབ་ན་དེ། ལ་ཡིན་འོ་ར་ང་རྒན་དུས་ཀྱི་མེ་ཆུར་ག་མ་རྒན་ངས་ཅི་འདྲ་ཞིག་ཡིན་གི་རེད། ཡ་ཡ།